Ni sa na, ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Ni sa kidavaki ena wase ni gauna ni Ouch Palagi Show, veitokoni kina o BSP Car Loan. Kei Punjas. Yadra vinaka, mataqali yatu. Yadra vinaka, tamai Debora, yadra vinaka, tamai Yavu. E, laurai vei iko, e, yadra vinaka. Io. Laurai vei iko qo na marau. Vei cei? O, na wekada. Sa vo, baleta ni qaqa na koronivuli. Na Triple N Zone. Au vakavinavinaka tiko ni sa mai winitaka o Nakasi High School. Dua vei rau na koronivuli ka winitaka na Triple N Zone. Au tukuna tiko vei rau na lalago. Na noqu sega ni mai cakacaka baleta ni noqu marau. Na kena first time in the history of my Nakasi High School student to Nakasi to be up there. Io. So to all the Nakasi students out there, ex-Nakasi, don't be ashamed. Io. Right, io, io. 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 Sa tukuna tiko o koya na page ni Nakasi Old Scholars. Wow. E oso ga mai vaqo na siga. Oso. Na ivuivuini gone lawa kece tiko qo vei George Ron William Pickering. Baleta. Se vakabula mai na nona iliu. Io. Ron William. Io. O sa veisau mai na account. Io. Sa George William Ron Pickering. Io, kemudrou vei kei, kemudrou tautauvata sara tiko ga. Kemudrou tiko na account. Io. Io. Ko tavani vakacacani ko bata na oti mai loma i vuna. Oti na me bati lala na kovata. Ia, rona vei oti ni ko vei kemuni na keitou. Au nanuma ni ko e turaga ni dou tata. Qai, ei. Turaga ni levu ka ovalo matakani. Na vanua vakabula tu yani vei kemuni na sema tiko mai ena wase ni gauna qo. Io, io. Ena veiyasai vuravura, na veivanua ni cakacaka. Loma ni lori, veitaukei, taxi, na minibus, ni sa yadra, ni bula vinaka. Masu mada. Io. All right. Right, yadra vinaka. Yadra vinaka, qo na Ouch Palagi Show, vinaka vakalevu sara na BSP Car Loan, vata kei na kabani vinaka o Punjas, staff taucoko ni BSP, staff taucoko ni Punjas, ni yadra, ni mata vinaka. Keitou vakayadrata tale ga na dromudromu ni siga mai Yatu Malolo, tau mai kina o Jese. Jese. Io, ratou na kena staff, dou yadra, dou mata vinaka. Vaka tiko na gunu ti, they are having their breakfast today, Sirlek. Io. Sirlek. O i sega na yaca qo, side drill. Io, io. Yadra vinaka tu Lui Tom Sireli. Io. Ka vakabibi tiko vei Jese Saukuru. Right. Ena Yatu Malolo, very good morning. Io. Bula vinaka to the hospitality of your zone, of your hotelity. Right. To be continuously servicingly, promisingly, and smilingly to all the visitors that are coming out, Ling. E, Ouch. Levu era taroga tiko mai, o cei mada o George Ron William Pickering? George Ron. Okay, vakadewataka ni qo na oti Demesi me loma i vuna. John, John Ron William is Demesi's partner for life in the Naita City. Isa, qori noqu turaga tau, o turaga ni Vagadaci. Io, io. Sema tu mai qori mai, eratou sa vakadewataka tu mai o koya. Io. A lolo tu mai eratou mai cau tatavi kemuni. Isa. Io. Okay, talanoataka mada nomu na yalomu ni sa ladelade ena levu ni marau na ratou mai qaqa na nomu matatimi mai Nakasi. Au via tiko mada ena Black Arrow Taxi Stand. Io. Bula vinaka Nei Mariana, ka vakabibi kina draiva ni taxi, a tavale Jumegi. Io. Kei a tavale Mau. Io. Via yadra tiko yani ena Black Arrow Taxi Stand, and also to the lady that is there, Nei Mariana. A cava sega ni mai cakacaka kina na bogi? Okay, yesterday I was really, really happy. Right. Double happy. Right. A double celebration. Io. Because first time in the history of the Triple N, Nakasi High School has climbed up the ladder to reach on top of the boys division. Yeah. Defeat all the schools for the Triple N. Yeah. And I'm so happy that yesterday I couldn't make it to work. Right. Yeah. Because I felt the pain. Yeah, right. Feel it, feel it. I could see the change. Yeah. See them, see them. Before, when we used to run, running, we came second last. Second last. We came last every time. I am one of them. Why? He was. I was the second last. Why? Because I was heavy. Yeah. Heavy where? In you. Yeah. So congratulations to the Nakasi High School students and also the ex-Nakasi High School and especially to the Adi Cakobau School. Yeah. Yadra, bula vinaka. Vakamatatataka vei ira veiwekani, o vuli mai kina na yabaki cava? I was there in 2000 and, let me count something for you. 2010-ish, 12-ish. Bau tiko mai. Alright, isa. Dau sa dredre vakatotolo mai na ka qori. Okay. Sa lati musi na ka liko. Alright. Okay. Otioti ga ni gauna rau laurai kina ni rau vakabunobuno tu e ruku ni baba. Last time. Awa. Okay, vakataka mada, okay, vakataka mada qo, Ouch. E rua rau vaqarai, era sa bogi na vanua rau se bera ga mai, sa qai taro ni dovi rau. Io. Okay, ko takoso mai qo. Io. E nona iteitei, e takoso mai na vanua rau cuki rau na veiwekani qo. Na iotioti ga ni gauna rau a laurai kina, ni rau a vakabunobuno tu ena ruku ni baba. The last time we saw them, they are sweating each other underneath the wallpaper. Okay. Okay. Ouch. Dogo na ruberube i galulu. Na cava beka na cana? Okay, Demesi. Na cava na ruberube i galulu? Io, na ruberube i galulu. Io, vakamacalataka mada. Okay, vakadewataka mada ya. Ruberube i galulu. Hanging on top of each other. Okay, okay. Hanging in front of the owl. Yeah, yeah. Okay. Sa donu, donu. Yeah. Donu, kemudrau vakadewataka qo. Qori. Dredre na moce ena gi ni namu. Hard to sleep because of the mosquito. Right, okay. Donu, donu, donu. Io, donu sa. Okay. Qo dua na tamata vucesa qo, e? E dau tukuni vua so na vosavosa vaka me kovutaki tu. Siga levu mai. Dia dumu tu ga na taunamu, okay. Bukete vakasigalevu na taunamu. Okay. Aiko. Always pregnant in the daytime. Your net to me. Hey, yeah. Okay. Your net always pregnant in the daytime. Okay, okay. Okay. Who's inside the net? This one. Okay. Buno levu ni tobo mamaca. Sweating when it's dry. Right, okay. Na vusi ga e dolava tiko na isogo ni kuro. The vusi open the vusi of the pot. Okay, Demesi, ko na vakadewa. Na vusi ga e dolava tiko na isogo ni kuro. All the pussy open the pot. Right, donu, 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 donu. Right, go. Na vosavosa vakaviti qo, drau tovolea sara vakavinaka, e? Qori. E ninici na dibi e sabici. You sprinkle the hip and make it close to you. Okay, okay. Vata tale, vata tale, vata tale. E ninici na dibi e sabici, Demesi. Always whacking them until they come out. Alright, go. Vata tale vosavosa vakaviti qo. Qori. Tagitagica na yaloka ni matanivonu. You, it's hard to find an egg of a dilio. Or you hard to see the tears from up. Na, na, okay. Gone somisisi, Demesi. Always talkative. Gone ivako, Demesi. You nail. Okay, au tiko bulubulu boro vulavula. The graveyard is white. Moce dravu na koli, moce dravu na koli. Sleep inside the dog. Okay, Demesi qo. Vakamasimataka nomu vosa. You wet your salt in your tongue. Okay, kemu idivi rosi na icavucavu ni yavamu. Sa na liu tiko vei iko, Demesi. Io. Kemu idivi rosi na icavucavu ni yavamu. Your walking style is very, very amazing, baby. Okay, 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 okay. Ei, ouch. Vakadewataka qo. Nei Lo, au raici iko ga ena Black Arrow taxi stand. Aunty Lo, I, like, I saw you at the, vakavititaka, vakavititaka. I Nei Lo, io, au raici iko ena yalayala ni motosaisai. Ni yalayala ni motosaisai. Io. Ni taxi stand e Suva. Na, na, okay. Vata tale, tou sa, okay. Vica ga qo tou sa vakota vakadua, e? Right. Me totolo mai, vakadua. Demesi, e ninici na dibi e sabici. Always making themselves around them. Ouch, ouch. Tagitagica na yaloka ni matanivonu. You cry, cry, cry like a tear of an turtle. Demesi, gone somisisi. You talkative while coming. Ouch, bulubulu boro vulavula. You graveyard whitey. Demesi, gone ivako. You talkative nail. Buno levu ni tobo mamaca. Buno levu ni tobo mamaca. You sweat, but you dry. Buno levu ni tobo mamaca. You coming out, I want to come in. E vinaka vakalevu BSP. Kalon. BSP. Kalon. Kei. Punjas. Kei. Punjas. Kei tale. Punjas. Yeah. E, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena mataka vinaka nikua. Io. Vakanuinui vinaka vei tinai Esther Ruatalei. Yadra vinaka na turaga, totoka na veiqaravi, dou mai, dou mai yadua na tito poi. Oi, sa kei na vinaka. Doboi ena siti ni suka. George, vusi ga o Demesi. Ai. A se na cataka, a ni tekini Josefo Sivo. Dou bula vinaka na sema tiko mai qori tawa ni vou. Veibasai na Bishop Primary School, dou sa yadra, dou bula vinaka. Tevita Vosabeci. Io. Votai vei a Tau Neori. Yadra. Isa, dou yadra, dou yadra. Na salini na waqa, yadra vinaka. Dou taga mai nodra likes, dou nomuni heart, dou na nomuni hug. Dou kua ni dredre tiko, raica. Vata kei na nomuni share. Sa i vata na nona kolo. E? Mo vola sara ni. Kemuni sara ni tuna. Vata kei na S. Kemuni sara ni tuna batina. E koula. Somila. Mone vueti Verata. Io, io, io. Isa. Dou taga mai nomu likes, dou nomu heart. Io. Share taka na video qo me rawa ni lai veivuke tu vei ira beka era sotava tu na rarawa. Right. De rairai era rogoca eso na itukutuku ni veivakalasai, veivadredrei. Right. Ni vakamarautaki na mataka nikua na lai veisautaka e dua na bula. Io. Baleta na bula e dua ga. Dou. Draki ni dredre bula cava e dau sotava. Io. Rogoca, gunu titaka na roti, gunu titaka tiko qo vasimaca. Io. Kena icoi na coboi. Ei, au vakatataka vei noqu yaca o Lewa. Vata sa tautauvata tu na neirau cava ya. Oi, oi, nomudrau fry. Io, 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 io. Fry. Isa, Lewa. Lewa, ko tale na rock shark ga iko heart mai. Right. Happy birthday Rega, cola vinaka na itama i Central Coast Australia. Yawa. Qai setaka dedication vei keitou na staff. Ena coach. E Rodwell. Io. George Ron Pickering. Io. Vatolu share, dua, rua, tolu. Share, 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 tolu. Share, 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 tolu kece. Share, share, share. Nanuma. Me yacova na gauna da na veirogoci tale kina ena mataka ni mataka J-Boat, na voleka na sema tiko mai na mataka vinaka nikua. Na itokani Rocks na buta, ouch mama. Vakurumudu. Engo dance. Ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau tiko. Bodo ya futaka. Bodo ya futaka, bodo ya futaka, mada na kago. Sika, leqa tiko na kago.